Shvngbe svng pà mvrá. Dvni rø du we Gvray mòngkà. Màdí lèga 10 tø 24 kèní 33 hø. Koqcv́n gǿ nø shvngøtshú gǿ mvdv̀m røng we mø̀í. Vshuq gø angkàng mvdv̀m røng we mø̀í. Koqcv́n gǿ í gø shvngøtshú dø vshuq í gø angkàng dø tiqdvchá vhǿm vdu lúnge. Chø̀m angkàng pè svng Belzebu tǿò nìnø angchø̀m svngrì svng téwa mvgvm we mvtǿ lúngò nìma. Wervtnø vsvng kaq mìsvrè nøngni pàwá wani vwv̄mshaqrì pà ínìgø dvtv̄n lúngòe. Vmáshaqrì pà tiq pv̀n ínìgø shá lúnshì lúnge. Dø vdùngø ngàí namaq svng dvtáì kà nø lànglàng gá rà gø èshø̀nnøng. Namaq vne taq vbø̄n bǿngà kà nø chø̀m rvgùng kèní dèshvngnøng. Shagúng svng shvt lúnnò nìgø dùngnøt mvcø̀n svng shvt mvlúnnò rì kà mìsvrè nøngni. Dùngnøt mvcø̀n svng gø shagúng svng gø zùngpà múng taq shvmv́ng lúnnò pè Gvray kaq mv́ng shvrē ràe. Cv̄nkacè vní go nø kø̀mø bìshàn tiq gø̀mcè taq wa nv́ngkéò we mø̀í ma. Íwe namaq nvpèí màsháshaq nø tiq go gø pv̀ngtø̀m svng màjàò. Namaq go nìgø hǿng vrv̀m vrø̄shaq íe. Wervtnø mìsvrè nøngni namaq nø cv̄nkacè mèmè go mvdv̀m ténà pǿnønge. Vsvng mv́rdv̀m ø ngà svng nàchv̀ng we kagǿ ínìgø muqlàng tvlvp v̄l pè vpè mv́rdv̀m ø ngàí gø wegǿ svng vchv̀nglv̄m íe. Vsvng mv́rdv̀m ø ngà svng mènàchv̀ng we kagǿ ínìgø muqlàng tvlvp v̄l pè vpè mv́rdv̀m ø ngàí gø wegǿ svng màchv̀ng lúng. Dvni Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray í laq shvmv̀nnøng.